Pegge' niya' takiteku magkedde' ku kam tu'u, spend nu, magkotse-kotse kew, ubus magkasa ku kam tu'u. Pegge' niya' takiteku chat-chat nu. Sōng ko' kew melli kabew. Bang we' ne isab inin tekka paturul-turul. Oh no! Tungan nu. Kuwe' ke suga' paturul, buti' aru ku tu'u. Oh no! Sine sawe'kun? Pitu ku tahala' miya'an lengngan magkotse-kotseku. Ubus we' ku suga' turul-turulnu. Ubus. Magkotse-kotse. Inta' ne sawe'kun sine miya'an. Sine sawe'kun sine miya'an, bang i' kotseku kinose'an, o, mala'i ley. O, kotseku kinose'an pataykut-taykut ley. Paturul ku men, pegge' niya' takiteku magkedde' ku kam tu'u, spend nu, kotse-kotse kew, ubus magkasa ku kam tu'u. Sa'ingge be niya'? Inta' ne isab ku takitenu bang ga' niya' tahala' ku ngape man patulihan, men pitu magpakotse-kotse pegge' sabul kotsekun. Hatu ne la'i dem kotse kinose'an. Tapi kew pī pamanun, ambat ley mandi. Sampay kew matuk kew pī mandi. Paturul-turul miya'an bang ine akane mapituhin. Magpadjak kotse mapitu miya'an mapaturulin bu, lepas hadja ku daddali lengngan magpakotse-kotse. Sōng-sōng ga'i ne kapalengnganan. Iyan ne miya'an paturul-turulin. Bang ine ne isab akane mapaturul-turul miya'an. Bang ine ne ta'ispiyanen. Pegge' niya' takiteku chat-chat nu. Sōng ko' kew melli kabew. Sine bennal kabew? Bennal sōng ko' kew ba? Basa istori me' pasal kabew ley, tasiggew nun. Pegge' melli kabew ku. Bang pakurung ke kabew atawa bang sa'ingge. Atawa kulang pate. Na, okay ne. Hap luma' ne ke pī dehellu pegge' ga' pe ubus kotsekun kinose'an. Dehellu ne ke pī. Ambat ne. Pegge' ga' pe ubus kotsekun kinose'an. Nakite mu me, nakite mu bet is kata la'i e. Tinuran ne hap luma' ga'i kun sanda' magtuhutan ne. Ambat lu'u nuhut kotse seddili. Latag ke me' pakune, o. Paturulan ne ni, o, hati' du miya'an. Du miya'an hati' me' pasal me' kinasahan.